سلام. سلام فاطمه. خواهش. خیلی ممنون. خیلی ممنون. خواهش. خیلی قشنگ. چه فردا بارم براتون کنم یکی. کار بیرون من، فاطمه. بیا. تش، فاطمه. کو ساچت؟ دوز داری، ولی نازکه، چیه فاطمه؟ براوو، براوو، براوو. براوو، براوو. بیا، بیا. فاطمه، بیا. نرزه، نرزه. چه درست کنیش؟ آقای اپراتور، فاطمه، یکی لباس عیدی من محل بس یا دو تنه. ایگو همه اینه خوم ایدوزمش، شو داره. ولی لباس نازکه. ایگو همه لباس عیدی. دیروز اینه مو زندام چی گو، یکی سی فاطمه، قبلی سیما. یه مهم. من بابا. خیلی دستش من فضولی. وری، وری، وری. وری، وری. بیا، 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 بیا. فاطمه، ولی سردته. ایگو خومش، ولی سردته. اکنون سرم کتی نکنم. سردته. برو بابا. برو، بسه. مکن. سحر رت، شو یه. دوباره تیزنیت بدوزی، میشکنی. 1، 2، 3. 5، 2، 3، 2، 1. تا با دست دوزمش، سوزنی راست کن. برم چرخ خیاطی، نه، اینم بدوزم. به خاطر مریضی، چون مریضی آنفلوانزا، مدرسه‌شون تعطیل بید این هفته. به خاطر مریضی مدرسه تعطیله. فاطمه، ولی سرده تا تیره کنی. باید برم ده تیزنی. چرخ خیاطی داری؟ نیس. نه، نیس. حالا دیگه تمام، دوز کنش. آقای اپراتور، تشکر. چه شده؟ تکتی نبینم. قشنگ خش بچه، فاطمه. قشنگ خش بچه. دوری. بیشتر، چه سرانه، راسته بشکه. خش بچه، چه سرانه. آقای اپراتور، شدی بدی. ببرسن. فاطمه، اگه دوست داری، دوز. الان نازکه، این پارچه. سی الان نازکه، نازکه. سی اوسا گرمه. سی تاوسون خوبه. گرما بو خوبه. سی هوای گرم خوبه. الان هوا سرده، باید لباس گرم کنیم. دوزمش سی چی، بدوزش ولی نباید کنیش. باید لباس گرم بپوشی. که بارون نزه؟ بارون، سرما نترسه. ها؟ دو شلوار دور با منش. مثلا چیز. فاطمه، حتما باید برم چرخ دوزمش. دسی دوزمش، خسته. تا تاوسون پارچه. پارچه، الان چطور کنیم؟ بیا. ها. لباس سیت توری، چی؟ گفت بدوز دستی. ها؟ لباس سیت توری، چی؟ یادی نریزم. برو بابا. برو بابا. برو بابا. برو بابا. انا دی نسیا. شکتی؟ ها؟ برو بابا. تخلی باز دوری الان سیت. ما لباس نروری. فاطمه. خشم عینی. خشم عینی. هیمه بیارم داخل. فاطمه. کو رفتی؟ بیو. خیلی اسبانیاش. باید. بدوزش. باید چی بو منش. ها؟ منتی. بدوزش تا اوسا برم چرخ. بدوزمش؟ اول بدوزش تا اوسا برم چرخ بدوزش. تازه نیری چی، بدوزم چرخ؟ ها. اول همیشه برم دوزیش. نه، بخیم بریم، شو. شو؟ هم خوسی. نیخوای بخوسی؟ اوره، خو. ها. بارون، چه رفتیم، چه بارون بی؟ بارون، بارون، مو سردم بی. کتی چیدی؟ ها. کتی چیدی؟ ما کتی چیدی. بارون، سردم نبود. سردم نبود. ها؟ تو سردت نبود. سردته. چه سرد نبود؟ روزم. روزم. من که بیشتر. فاطمه، فاطمه، بدوزم. بدوزم. که میشورم من چندی؟ ها؟ ایسو چه بارونه، نیکنی؟ ها. اگه تو من سری، درارت، اینه به دو تا. قشنگ آتیشی. آتیشی. باید برم چرخ. سالی سالی. تکون نده، تکون نده. بیشتر بدوزم. نه. ها. نه، خیلی درازه. سیکو، بیشترش بزن. سیکو. سرشو ایچینه، ایچینه. وقتی، ایچینه، ایچینه. سرش. فاطمه، لباس نازکه. باید بردارمش. باید اضافه‌ش بردارمش. فاطمه، مکن. برای خورده این. فاطمه، لباسات، سردته. سردت نیس؟ ولی برو داخل درارش. تاوسون ونه چرخ، مو دوزمش، ها؟ ها، تاوسون چرخ، مو دوزمش. سرده. یعنی برم. برم، نه، درار. فاطمه، دره بوند، سرده. دره بوند، سرده. همونو درار. من اتاقه، درار. فاطمه، درآوردی؟ پس خوردیش، پس خوردیش. پس خوردیش. درآوردی؟ خب بیا بشور، بیا بشور. بیا بشور. تلاش کنم، تمام، زمستونه. هوا خیلی سرده. فاطمه. من اتاق بو، ها؟ چه سردی. فاطمه. برو داخل اتاق، برو داخل اتاق، سرده. الان دوختی، درار. قشنگ بدوزم سیت. الان دوختی. فاطمه. سردته، برو داخل. چه باریدن. چطور باریدن.